بالصيف كله عقاربها، نضل نقاحص. تعال تشوف المطبخ شلون، البراد صار أكثر من شهر وشهر ونص على الحالة هاي، مشان يلقون الجمعيات والمنظمات هنا. دحق. والله يعني أنا أناشد يعني أصحاب الضمير، شركة الكهرباء، المسؤولين، المنظمات الخيرية، مو معقول أنا 3 أيام. 3 gündür şu anda elektrikleri yok. Elektrik kesilmiş. شقد جتك الفاتورة؟ 828. راجعتهم، قال: "راح صار عليك 1000". 828 geldi ve ben 3 gün elektrik yok. 3 günden sonra tekrar TEDAŞ'a gittim, sordum ve bana 1000 TL geldiğini söylediler. O şekilde. Okul okuyan çocuk var mı? العجيان كم واحد يقرون المكتب؟ اثنين، حاتم وهبة. İki kişi şu an okula gidiyor. والله ما في كهرباء، ما يدرسوا. Elektrik olmadığı için şu an derslerine bile çalışamadıklarını söylüyor. منظمة فجر الشيخ اسماعيل واحمد دوغان. جا لي جاي وصور البيت وشاف البيت وصور البراد، وانه يقول لي: "انت وضعك هيش، ما لازم تكون هنا". قلت له: "تمام". وصار لي 3 اشهر اتواصل معه على التليفون واروح واجي عليه. انا زلمة صار لي بتركيا لاجئ 10 سنوات. صار لي قاعد سنة عن العمل بسبب إصابة بظهري وإجري وبالمنطقة التناسلية. ورحت على الدكاترة، قالوا: "أنت لازمك راحة، ما تشتغل ولا تقعد شي". رحت على القائم مقام، رحت على كل الجمعيات والمنظمات اللي هنا، كلمتهم وحدة: "إحنا ننطي أيتام وأرامل". طيب، أنا وضعي الصحي كذا، يقول: "لا، إحنا ما ننطيك أنت". وتريد أذكر لك أسمائهم؟ أذكر أسمائهم واحد واحد اللي راجعتهم، وكلياتهم صدوني، ولا إنسان دحق علي، لا أكل ولا شرب. صار لي 3 أيام مقطوعة كهربتي، وميتي فواتير، خمس فواتير زاد ما قدرت أسكرها، وآجار بيتي، ودحق شلون وضعي، خمس ويلاد. معك رابور طبي؟ لا، ما عندي. أنا زلمة صار لي بتركيا لاجئ 10 سنوات. صار لي قاعد سنة عن العمل بسبب إصابة بظهري وإجري وبالمنطقة التناسلية. ورحت على الدكاترة، قالوا: "أنت لازمك راحة، ما تشتغل ولا تقعد شي". رحت على القائم مقام، رحت على كل الجمعيات والمنظمات اللي هنا، كلمتهم وحدة: "إحنا ننطي أيتام وأرامل". طيب، أنا وضعي الصحي كذا، يقول: "لا، إحنا ما ننطيك أنت". وتريد أذكر لك أسمائهم؟ أذكر أسمائهم واحد واحد اللي راجعتهم، وكلياتهم صدوني، ولا إنسان دحق علي، لا أكل ولا شرب. صار لي 3 أيام مقطوعة كهربتي، وميتي فواتير، خمس فواتير زاد ما قدرت أسكرها، وآجار بيتي، ودحق شلون وضعي، خمس ويلاد. معك رابور طبي؟ لا، ما عندي رابور. يا خوجة. كم نهار صار الكهرباء مقطوعة؟ والله 3 أيام. إيه، جاي تروح على المكتب؟ لا. ليش؟ ليش يعني ما والله جاتهم؟ أشتغل، أجيب لأهلي مصاري. والكهرباء شو؟ مقطوعة. الكهرباء مقطوعة، ما أدرس. Şu anda imkansızlıktan dolayı dördüncü sınıfa gidiyor ve şu anda okula gidemiyorum. Şu anda bir yerde, bir işte çalışıyor. Orada çalışıp kardeşlerine ancak bu şekilde bir şeyler getirme çabasında.